Tullinnguuppoq ussatitoqqat qanga kalaallit upperisatoqaat ileqqulersuutaallu immikkoortut aappaat. Siulivut inuunerminni namminneq najoqqutaqarlutillu ileqqoqartarsimapput. Tamakku katersorneqarsimapput Finn Lyngimillu atuaganngorlugit saqqummersinneqarsimallutik. Imai tusarfigissavagut inngertunik qangalu ileqqulersuutaasimasunik tusallattaarluta. Aallakaatitassiortoq Maliinannguaq Markussen Mølgaard. Nueriallartoruna nukappiatoqannguaroq kangimoqajartorluni nuarsutikikkuja. Nueriallartoruna illupiluujussuaq angisupiluujussuaq. Iseriallartoruna arnaqquassaarsuup meerannguaparinga. Nukappiatoqqap peera: Nammiuna arnaq uanga soorlumi ikikka. Uatsiarsuarsuarli saqqarliutimaanut aalasarniarpungaasi. Siulliullugu tusarparsi toqqorsivitsinneersoq Saalumine Rasmussen erinarsortoq. Taamaalilluta ussatitoqqat qanga kalaallit upperisatoqaat ileqqulersuutigisartagaallu sammillugit aallakaatitat immikkoortuisa aappaat aallartipparput. Ullumikkut silamut aammalu piniarnermut tunngasut sammissavagut. Aammattaaq Avanersuarmiut Tunumiullu inngerutaat tusallattaassavagut, kiisalu kalaallit ileqqorsuutaat qanganisaanerusut toqqorsivitsinneersut. Atuagaq tigusiffigisassarput Finn Lyngip atuakkiaraa ateqarlunilu Timmiaq puisi inuullu tarniga. Aallartilluaannariarta. Piniartoq ullut tamaasa pisaqartarluni naalilluni asalluni alerminut kalluartillugit aserorpata sanagunigit tassa pisaqartarnera kipissaaq sivisuumillu pisaqassanani. Taamaammat asallut aserortut allanut imissutigisassapput kipiumanngikkaanni tassa pisaqartuarumagaanni. Angisuumik naalittoqarpat qulliup niulua qaamut allunaamik qilerunneqassaaq piniagaq noqasoqqunagu. Imaappoq: Angisuumik naalittoqarpat qulliup niulua qaamut allunaamik qilerunneqassaaq piniagaq noqasoqqunagu. Silulineq ajortoqarpat equutikunik tassa eqqussanik eqortoqquneqassaaq siluligajuttooqqullugu. Tassa imaappoq: Silulineq ajortoqarpat equutikunik eqqussanik eqortoqquneqassaaq siluligajuttooqqullugu. Nukappiaqqap qajaqalersup saloqutissai unnukkiartortillugu mersorneqassanngillat, kisianni ulloqoriartortillugu. Tassa ulloqeqqata siornagut piniagassaminut qanittooqqullugu. Tassagooq nukappiaqqap qajaqalersup saloqutissai unnukkiartortillugu mersorneqassanngillat, kisianni ulloqoriartortillugu. Tassagooq ulloqeqqata siornagut piniagassaminut qanittooqqullugu. Tassa qajanernaaq, tassa qajartaaqqaaq. Nueriaqattaarluni taqamut aalisakkamik nuernittoq piniarluartorsuanngortarpoq. Aarit, tassa qajalugaq, imaluunniit qajartortaleqqaaq nueriaqattaarluni taqamut aalisakkamik pisaqartoq, tassa nuernittoq piniarluartorsuanngortarporooq. Ajornaqaaq. Aamma una. Nukappiaraq piniartussatut allilersoq, timmiaaqqat arlaannik sumilluunniit uumasumik allamik pernarpat, utoqqartaasunut qanigisaasunut sorsuarinnittaanulluunniit pernartaa aggulunneqartarpoq nagguakkuutaarlugit. Tassagooq agguarneqartoq kinguleqartuaannaqqullugu. Kisernaakkaluarunikku pisaqartup itia meqqunissammat. Tassagooq pisaa taqammuunneqassammat taavalu pigajuttuunani qaqutiguinnaq pisaqartartussaassammat. Ajornaqaaq. Hi, hamalo, hamalo, hamalo. Hi, hamalo, hi, hamalo, hi, hamalo, kingufi. Hi, hi, kitili, hi, hi, kivertui, hi, kivertui, hi, kivertuersuaq, tattui, hi, tattuersuaq, uitui, hi, uituimisa. Meeraq utoqqarluunniit isilerluni katakkut persalippat isersimasut oqarasuassapput seqquinut, tassa taamaattunnguamilluunniit taamaattorsuarmilluunniit puisimik eqquttoqassamaalersoq. Aarit. Meerarooq utoqqarluunniit isilerluni katakkut persalippat, tassa orluppat, isersimasut oqarasuassapput seqquinut, taavagooq taamaattunnguamilluunniit taamaattorsuarmilluunniit puisimik eqquttoqassamaalersoq. Piniartoq qaannamit angusaminik suliguni naalissimallugu, tuukkani ikilillugu peeruniuk, nuua alussavaa kivisillugulu. Tamatumalu kingornagut aatsaat alini imussavaa. Taamaaliortarpoq sassuma arnaanut tuukkani qinngareqqunagu. Imaappoq. Piniartoq qaannamit angusaminik suliguni naalissimallugu, tuukkani ikilillugu peeruniuk, nuua alussavaa kivisillugulu. Tamatumalu kingornagut aatsaat alini imussavaa. Taamaaliortarpoq sassuma arnaanut tuukkani qinngareqqunagu. Piniartoq sumi pisaminik pilakkuni tamaat nassarsinnaanngikkuniuk, nassataminut siullernut niaqua ilagitissavaa. Pisaqassaaraanni qaanermut igittariaqarpoq peruluisoq allamiikkunnanngimmat. Tassagooq pisaqassaaraanni qaanermut igittariaqarpoq peruluisoq allamiikkunnanngimmat. Aamma una. Piniartoq pisaqartaraluarluni aallarniarluni anilerluni imeruni angusassaraluanigooq iissavaa. Illumilu inoqutaasa ulloq taanna angalasumik taassuma pisaqarnissaa ilimagissanngilaat. Orsumik pissarserusunnarsippat qaannat aallakaappata taava arnat ulutik ipissalissavaat ima erinarsorlutik: Qaminngaasakasikkaluartugut ussunnaarsuppoq. Tassa qaminngaasakasikkaluartugut ussunnaarsuppoq. Taavagooq pisaqartoqassaaq. Piniakkat tikilersut kukkutaarfiuppata oqartarput ajunaarnikkut atornerluinikkulluunniit arruineqassasut. Tassagooq piniakkat tikilersut kukkutaartoqarpat taavagooq oqartarput ajunaarnikkut atornerluinikkulluunniit arruineqassasut. Aamma una. Piniartup pisaqarneq ajuleruni tulukkap uummataa aallaamminut immiullugu seqquutigissavaa pisaqartaleqqulluni. Aarit, tassagooq piniartup pisaqarneq ajuleruni tulukkap uummataa aallaamminut immiullugu seqquutigissavaa pisaqartalerumalluni. Aarit. Aammagooq ukua aqissikkut uppillu akilerillutik imminnut oqalulerput. Qoorupanskua naagga imaavoq umiaqanngillaat, naagga umiaqaarput, agginngillaat, naagga aggeerput, tulanngillaat, naagga tulaapput, qimmeqanngillaat, naagga qimmeqaarput, qimmeq qanoq ateqarpat, Aasiak, Niutooq, Qussaannaq, Nipisaakasik, taama tarrippoq. Meeraq kumaartaraluarlugu kumaarukkumanngitsoq tassagooq angungajuttussaq. Imaappoq. Meeraq kumaartaraluarlugu kumaarukkumanngitsoq tassagooq angungajuttussaq. Nukappiaraq nujaajaqqaarpat nujai imaanut igittariaqarput inuanut piniagassarpassuanngortarmata. Nukappiaraq silami angalaartilluni sorajunnguanik tikiussisaruni nassaarajukkuniluunniit piniartunngoruni qaninngaallusuujussaaq. Nukappiaraq imertarajuttoq allinguni pinerrarissuussaaq. Angusassamigooq qajussaanik imertartarami. Nukappiaqqat qajartaartut ukaliminermi issiaataqassanngillat. Nangialeqqunagit. Angutivara aaqqaata sialillit naqinneeralinneeqarleeraalleqaqortoqanillu annoraaleeqqaassoorlumigut tassa angutiiranguit. Piniartoq aallaaniarluni puisinik qilalukkanillu kivisisaruni ilulini angartissavai. Ilamigooq angartikkanik iluleqarluni aallaanneriarluni aallaasaq puttallarikkaangami. Uterpara: Piniartoq aallaanniarluni puisinik qilalukkanillu kivisisaruni ilulini angartissavai, tassa ujaqqamik tagiassavai. Ilamigooq angartikkamik iluleqarluni aallaanneriarluni aallaasaq puttallaarittarami. Aamma aana. Piniartoq naalittaraluarluni iluatsinni ajuleruni taava alini killormusaatissavaa imaluunniit tikileruni sissaq naalissavaa imaluunniit tikikkuni alini nalikkaamigut amuussavaa. Qajaq pitsuinnarpat, tassa pisaqarneq ajulerpat, angissamik qaannamut kakkitsoqassaaq perlaanik ujalulerlugu. Taava anorlerluni qajaq errortussavaa pigajunnartunngortillugulu. Tassa imaappoq: Qajaq pisaqarneq ajulerpat, angissamik qaannamut kakkissisoqassaaq, tassa angissaq tassaavoq kamiup ilaartuutigisartagaa. Tassa taannagooq qaannamut perlaamik ujalulerlugu mersuunneqassaaq. Taavagooq anorlerluni qajaq errortussavaa pigajunnartunngortillugulu. Ajornaqaaq. Anaanarinngooq, apiakkanngooq, inerniugooq, milutsikkiartorumaarpaatinnngooq, qissana, qissana, qissana. Siainneqatartukkalinga. Sikumi qassutit mianersuunneqarluartarput, nujartaqaqqunagit, pingaartumik arnap nujaanik. Imaappoq: Sikumi qassutit mianersuunneqarluartarput, nujartaqaqqunagit, pingaartumik arnap nujaanik. Piniartup qassutissani qilattartillugit suli inertinnagit arnap nujaaniit attorneqarpata, qassutit taakku imaaniilerunik nilliasassammata pisaqakulanissaat qularilluinnalissavaa. Arnarlu taanna mianersugaannini pillugu naveerneqassaaq. Tassa ileqqorsuutinik tusartitsilaartaratta maanna Kaalamati Jeremiassen tusarfigeriartigu. Kaalamatiga aamma atoqqikkallarsuaq taanna. Aatsaartuka ingasoorsuaq, Qaqortumi nasalissuaq, taat unaqissuaq, taat unaqissuaq, hammaru, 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 hammaru. Tusarparput Kaalamati, tassa Karen Mathilde Jeremiassen. Taanna tusarfigeqqikkumaarparput. Kalaallit ussatitoqaannut uteqqeriarta. Piniariarlutit pisaqartaruit qimakkukkulu nunaqarfik inoqaruni arnartaasa ilaat utoqqaq qaannap avalaffianit immamit qalusissaaq piniariamut allamut pisassatik aallaruteqqunagit. Piniartoq pisaqaruni orsua pisiniarfeqarfimmut aallarutissappagu orsua sissami imaanut ilineqarpat, qajaq taanna qallunniaq aallalerpat orsup kiniffiani taratsumik qalusisoqassaaq majuullugulu attanut kuineqassalluni. Tassagooq nunaqarfimmini pisaqarluaqqullugu. Piniutit inuerunnerit piniakkanut mattalinnut, tuttunut, eqalunnut, nataarnanut ammassannullu piniutigineqaqqusaanngillat. Uillunik iganiartoqaruni ilumiui piiareerpata puukuinik igitsissaaq nipi tamaat illalaarluni. Illalaanngikkaluarunigooq ajorsalissaqigamik. Aarit. Tassa imaappoq: Uilluninngooq igasimagaanni ilumiuilu nerereerlugit taava puukui iginniaraanni nipi tamaat illalaartariaqarpoq. Illalaanngikkaannigooq ajorsalissaqigamik, tassa pissaaleqilissaqigamik. Ajornaqaaq. Taava maanna nukappiaqqat piniarnerlu. Nukappiaqqap qaammatitaaq ukiumi takoqqaaruniuk apummik eqqussiniassaaq qattamullu ilillugu puisikkajuttuuniassagami. Tassagooq nukappiaqqap qaammatitaaq ukiumi takoqqaaruniuk apummik eqqussiniassaaq qattamullu ilillugu puisikkajuttuuniassagami. Aarit. Iseralleqqinngiuani pitsattut, ila pitsattut. Iala kumassiuakaasi, kumassiuakaasi. Eqalumunaq qitersiuatsigu juminallarmat. Iala kumassiuakaasi, kumassiuakaasi. Piniartup pisaata niaqua siulliullugu uunneqarpat pisassai kajumississapput. Imaappoq: Piniartup pisaata niaqua siulliullugu uunneqarpat pisassai kajumississapput. Itsuarninni tuunut kumiumilaartugut. Puil alakkaajama. Taava piniarappa. Piniaraa, piniaraa. Ukiumi aasamiluunniit neqilioraanni niaqumik ilalimmik, niaqutortup nerisami neqaa nungukkuniuk silamullu igilerpat, sorluagut imermik kuitsivigissavaa imertillugu, tassa kingorna illumut tassunga imeriartoqqiaarniassammat. Nerisut ilaat soraarluni allarutissaminik qinilerpat niaquanut allarteqqussavaat piniagassanut qanittooqqullugu. Pinialerlaaq qajaarannguaq serfaannguanik taamaallaat piniartariaqarpoq, tamakkugooq puisinut qaninnaqimmata. Aarit, pinialerlaaq qajaarannguaq serfaannguanik taamaallaat piniartariaqarpoq, tamakkugooq puisinut qaninnartaqimmata. Aamma una. Timmissat takornartat pingaartumik saarfaarsussuit pinialerlaannut piniaqqusaanngillat, tamakkugooq angutsuernaqimmata. Tassagooq pisaqarnaveertitsisarmata. Aamma una. Nukappiaqqap piniartunngoruni qaannami pisataasa ilaat pisariaqanngitsukkut illumut eqqusimasassanngilai puisimik piniartilluni puisi oqqoortigalugu naamalersikkumanngikkuniuk. Ja, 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 ngivarasi, ngivarasartaa, ja, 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 ngivarasi, ngivarasartaa, ja. Fabrikki tusanasannguujuga, maskiina tusuliannguujuga, ngivarasartaa, ja, ngivarasi, ngivarasartaa, ja. Ilimigi asseqarsarsimasunguujuma, arnaata qujagivallaaqaa, qujagivallaaqaa. Tassa aamma taamannaasarpara. Aamma qattarpara marluinuin ateqarami. Illu oqaatsup suluinik sanerneqarpat piniagassat tamarmik anninneqassapput. Taamaammat oqaatsup sului iluatigineqartillugit takuneqarneq ajorput. Imaappoq. Illu oqaatsup suluinik sanerneqarpat piniagassat tamarmik tammassapput. Taamaammat aamma oqaatsup sului iluatigineqartillugit takuneqarneq ajorput. Aamma una. Oqaatsup sului natermut saligutigineqassanngillat inoqutigiit pissaaleqilissammata. Piniartussaq puisip ammaqqaap tinguanik tinguarartaanik tamussilertorneqartartoq pingajuttuussaaq, tassa pisaqamasassaaq. Tassagooq piniartussaq puisip ammaqqaap tinguanik tamussilertorneqartartoq pingajuttuussaaq. Taava. Silanngivakai, nukanngivakai, aqitiningitingivakai, asimatinngivakai, nasakutanngivakai. Anna, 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 taulot. Taamaalilluta qanga kalaallit ussatitoqaannik aallakaatitatta immikkoortuata aappaat naammassivarput aallakaatitami peqataasut qutsavigaagut, tassalu Birthe Olsen, Carl Christian Magnussen, Ivalusi Markussen Mølgaard aamma Ellen Magnussen. Immikkoortut pingajuat kingusinnerusukkut tusarsinnaajumaarparsi, naggasiutigalugu tusassavarput Karen Mathilde Jeremiassen. Qujanarlu tusarnaarassi. Saattunguukagiani qivittorsuaq. Tassuma tigummi misikukkilaq. Aamma tigummiga ivirusuit. Ilperingoqinnuta annasipisaa. Aamma tigummi Taqqarsuussua annasingoqinnuta qalingupissaa. Assuusuaruutassi annasipinnginnamiu. Tamannattut uqarluni nunamut innannaqqu.